Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ini pu ing kekayung kakaluguran, ing Ortelanung Kapampangan, Renato B. Alsadon. Igale ke pu kekayu ining metung karing poesiyang atyu keni king Kasapunggul a Sampaga, Volume 1, at iti mipamansagan yang Atin Ka Pin Singsing, at misulat ya bilang kapakibat ketang pikabaluan ta nang dalit Atin Ku Pung Singsing. Ini pung poesiya misulat ya king 12 silaba, at atin yang dit a painawa balang kanam a silaba. Alimbawa, Atin ka pin singsing, anam a silaba. Metung yang timpukan, anam a silaba. Amana me iti, anam a silaba. Kang Indung Ibatan, anam a silaba. At balang kanam a silaba, atin yang dit a painawa. Nanu tang gewa mu, painawa. E me sinulud man, painawa. Nune sininup me, painawa. King metung a kaban, painawa. At detang dit a painawa, ila pin ding ausan tamung sesura. O ini pu ing poesiyang Atin Ka Pin Singsing. Atin ka pin singsing, metung yang timpukan, a kekang amana kang Indung Ibatan, nanu tang gewa mu? E me sinulud man, nune sininup me king metung a kaban. King pisinupan mu, e mu inakala king datang ing aldo kabud nya mawala. Ikang makibalu, anung nu me kena, inya tiwala kang kanya na lang kuma. Dakal a ring banwang mepunti king tangke, king pamakipamuk, king batalya ning bie, at king keraklan ding kimtan mung tagumpe, ing singsing mung mana, akalingwan mu ne. At misan a aldo, king biru ning tagku, ika ing mibili king lugal ning indu. Imbut mung malakwan, king irug mung pungsu, ing pekatantaning lugud mung milalu. Ken me aganaka ing singsing mung mana, ban kening pungsu mu pasulud me sana. Anting pekasimbul ketang tegulana ning keya lakuan mung lugud a pamana. Kanyan e manatsit ining makalungkut a kapanamdaman king isip mangutkut. Kekang abitasa ing depat mung maimut, lugud ne ning indu ing kekang selikut. King mitmung ligalig kanyan medulapan ing singsing mung mana king Indung Ibatan. Inyang ibuklat me sinupan nang kaban, mewala ya palang e mu kamalayan. Ngeni ka magsalbat king milalung dusa, mikukurus gamat babo ning lamesa. Ing anggang pangaku agyang yapse mu na, ing mewalang singsing, e ne magbalik pa. O king milyaring iyan, ken mu atalingting ing kabaldugan na selikut mung ningning. Nanu ya mang bage, kalupa ning singsing, nung e ya misulud, kabud nya mabate. Oyta pu ing poesiyang kapakibat na nitang dalit a Atin Ku Pung Singsing. Ing mensahe na simple ya mu. Yang matimbang a bage, dapat yang gamitan. Kalupa na mu ning amanung Kapampangan. Matimbang yang pamana, alikwan da ding kekatamung pengari. Ngeni, nung e ta ya gamitan, magkang pota, kalupa na na ning mepating a singsing, kabud nya mawala ketang e tamu kamalayan. Dakal pung salamat.